Бурдисеге. Да хуну, кулну, къакулну, курса куццуй гъалгъа тӀун аьркинни. Курса куццуй гъалгъа тӀун аьркинни, усула жула мазрай. Миттери да чиман аьркинни да гьарца. Муна му къадурссаксса, сарча мана да казаря. Эле сама куртиор. Барчагу, къабарчагу, ци бурчагу. Жо то гурни саряла мукун за исан да жо я хана киса. Ци фондру бухьурчагу, ци аваданну бухьурчагу, жува жо я хана ниса. Семинне да гъалгъа тӀий йога кара. Так что усула кунна за пожелание дур. Фонд кази куму хьурчангу, да куна мавршику. Заур. Гьарца дуллалимур, футбольный турнир дикӀу, ци дикӀу, жува аьркинссару лакунут подчеркнуть, ши наражен подчеркнуть буллан. Лакку мазрай гъалгъа тӀун аьркинни жува, лакку мазрай дедихнан аьркинни жува, лакку мазрай лакълан аьркинни жува гьарца турнир. Мукун казур чазува чаза къахьуннисса. ХӀакьинугу, например, жува шикку лакку мазрай секу каду кума шапелаге вели жу. Амма муния ци хушуду. Ттун кьамул, ттун ччай дакъар муния ци хушуду. Лично на ттула чулуха, ттула фонд, ттула шаравал, укун зунде вужа къагъалгъа тӀун вели жу тау. Ттун оьрус мазрай за батавуртту аьркинну дакъар. Оьрус мазрай за бахумиз туга аьркинну бакъар. Лак, лакку мазрай гъалгъа тӀий, лакрал ша зун чебуру зунну бачи. Зун чебуру гьарца ма фено цуа. Цунна нозула, барчаллагь. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар, теле сазару конне.